otros. Ama juchallicuychu. Mira, ama rabiacuychu. Imanasqam qunqui diabloman lugarta? Amén. Imanasqam Diospa caqta, hermanos, suwacunchik? Nishca, no hurtan, ya no hurtas, ya. Ya somos cristiano, ya somos hermano evangelio, debemos hacer todo lo que dice la Biblia. A su nombre. Dios necesita calidad, no cantidad. Dios necesita calidad, hermanos, a su nombre. Dios Tayta necesita, hermanos, calidadta. Manam cantidadta necesitanchu Dios Tayta. Dios Tayta necesita chuyata. Dios Tayta necesita, hermanos, allin rupaq canata, mana tibiotachu. Manataqmi chiritachu Dios Tayta necesitan. A su nombre, iglesia. Chaymi cay palabra ninqa apóstol Pablo qillqasqanpi nishpa: Chuqay chay mana allinta. Mana allin rimaycunata qunqay. Imanasqam can quiquiquichi ucupi, prójimontin, wawqintin, panintin rimanacuy? Amanayá chaywan picaychu, amayá rabiacuq caychu, amayá lugarta quychu diabloman. Mira, hermano, qampa simiquimanta lluqsichun palabra edificación vecinoykipaq, callen puriqpaq, wawaykipaq. Nishcan palabra chaynata, hermanos, a su nombre, iglesia. Pero pitaq chayta cumplen? Quiquillanchik nuqanchikqa, "Taytay, Señor", nishcanchik cada momento, pero Dios Tayta nin, "Ama a tu prójimo como a ti mismo", ninchu manachu? Cuyacuy canchu, iglesia? Mana cuyacuy captin, imaynataq cawsashun cay llaqtapi? Hinaspa nisunchik, "Iglesia está en apostasía". Manam apostasiapichu iglesia, sino quiquinchikmi canchik culpable. A su nombre. Nuqanchikmi canchik culpable, mana oracuspanchik, mana ayunaspanchik, mana prójimonchikpaq ayunanchikchu, mana runamasinchikpaq, hermanos, doblanchikchu, hinaspanchikmi canchik culpable. ¿Pitataq ñacasun? ¿Maymantataq hamushca apostasía? ¿Atajasushcanquichik? Nuqanchikmi, hermanos, churashcanchik obstáculos, qillacuyta. Ya no hay tiempo ni para orar una hora. Ya no hay tiempo ni para leer la Biblia. Ya no hay tiempo ni subir para el cerro. Más trabajo material. Hinaspa ninchik, obstáculo hamushcan, apostasía. Manam apostasía pitapas wañuchinchu. Hay tiempo, estamos tiempo de gracia. A su nombre. Tiempo de gracia estamos, iglesia. Hay todavía, hermanos, salvación. Tiempo de gracia. Chaytam cay apóstol Pablo nishcan. Versículo 30 nin: No entristezcáis al Espíritu Santo de Dios, si fuiste sellado para el día de redención. Esto va a ser examinado, hermana iglesia. Caymi canqa Espíritu Santo, hermanos, huk tiempo huqarisqa, huk tiempo chincasqa, huk tiempo, hermanos, tiempo de gracia tukuptin, hermanos, canqa. Espíritu Santo, hermanos, mana canqanachu kay pachapi, jinaptinmi runa qallaycunqa chayraq Dios maskayta. Uyariway kayta, pani. Icha kachkanki hukmanyasqa wasikipi. Icha kachkanki, hermanos, nanaywan físicamente por causa Espíritu Santo waqachisqayki hawa. Mana oracuspayki, mana, hermanos, Tayta Diospa wasinpi sumaq servisqayki hawa. Y chaypaqmi cay tuta pusamusurqanki Dios Tayta, caypi vidanchicta arreglaycunanchicpaq, iglesia. A su nombre. A su nombre, iglesia. Cay llaqtapi Taytanchik qamta churasuranqui. Cay llaqtapi Taytanchik hermanoykuna churawaranchik. Allpa pachapa hawanpi, hermanos, tiempo de graciapa hawanpi kachkanmi, hermanos, perdón. Amén. Kachkanmi perdón. Mientras aychallapi kasqanchikraycu, mientras, hermanos, kawsayninchikpi kachkanmi perdón. Pero noqanchik asuycusun verdaderamente shonqomanta Dios Taytaman. ¿Imaynanpitaq físicamente puñuynata qawachkanchik? ¿Imaynanpitaq, hermanos, físicamente jucmanyasqa kachkanchik? Mana ayunacuq yaqaspa. Iglesia de Dios. Mana munaytachu rimapayasayqui. Cachcanmi caypi unquq. A ver, maquichayquita uqariycuy, yana oracuycuyta munani qampaq. Nanaywan caq, nanaywan cachcan. Uno, dos, quimsa. Chay quimsa caypi sayaycunqui. Manam yanqachu jamuranqui. Mana munaytachu rimasaq nirayqui. Sayachaycuy iglesiapi. Canan tiempo imaynanpitaq iglesiapi cristianocuna unqusqayanta taricunchik? Manayá, hermanos, sumaqtachu Dios Taytata mascanchik. Mananayá canchu ganas. Mananayá puntata jinanachu oracurunchik, ayunarunchik, Diosta mascarunchik, iglesia, sino que, hermanos, oracusqanchikwan ninchik, oracusqanchikwan ninchik, servicioninchik waltu waltuta. Ama cay pasacuchunchu, iglesia. Sayariychik, qipapi caqcuna. Mana munaytachu rimasqa nirayqui. Manam enseñanza qusayqui, mensajeta muchcayqui. Vidayquipaq, vidaypaq. Chaymi Jesús waqan runacunata qawaspa. Estoy adelante, en vivo está. Runakunata qawaspam, hermanos. Churinkunata qawaspam waqan Tayta Dios. Puntataqa servirqanki ayuno oracionwan, manchakuywan. Tiempoykita qurqanki. Risaq Diospa wasinta nispa, manchakuywan, pastortapas manchakuwanchik. Pero kananqa manaña kanñachu chay. Hermano, hermana, rogakuykim, Diospa llaqtan. Kachkanmanmi hukmanyasqapas, kaychaman kulakaykamuwaq. Kanan tuta orakuykuyta munani pisipasqakunapaq. Pisipasqakunapaq. Puñuylla hapisuchkanki. Iglesiapipas puñuylla. Chay pisipasqakunata kaqachan orakuykusaq. Yuyariy, puntataqa kusisqalla Diosta serviq kanki. Kanantaq qillakuyña chayaramun. Pisiparunichu, Señorniy, perdonaykuway. Pisiparuniñam, Taytay. A ver, kachkantaqmi Diosmanta hukmanyaq. Tayta Dios yachananta. Manam riqsikichu. Yo no conozco a nadie, sino Dios me dice, kachkanmi karunchasqa. Cuidado, iglesia. Dios Taytaqa pusamurqa por algo kay llaqtaman. Hermanoykuna, ñuqatapas papanchikpa palabran rimariykunaypaq. Taquiycusunchik, pacchayquita lograriycay. Señor Jesullay, perdonaycuy. Señor Jesullay, perdonaycuy. Hucha mundopi purilasqaymanta, kay hucha mundopi purilasqaymanta. Dile, dile. Señor Jesullay, perdonaycullay. Señor Jesullay, perdonaycullay. Kay hucha mundopi purilasqaypa. Kay hucha mundopi purilasqaypa. Amaya, Taytallay, pinakuruynachu. Amaya, Diosnillay, rabiakuruynachu. Qampa contrayqui ruralasqaymanta, qampa contrayqui ruralasqaypa. Niyku, hermano, imanasqamá qillakuchkallanki Dios qatikuyta, Dios servikuyta? No te cansas, iglesia, servir a Dios, porque Cristo viene pronto, Cristo viene pronto, iglesia. Este mundo hay sufrimiento, este mundo hay pensamiento, este mundo hay preocupación, este mundo hay dolor, este mundo hay cansancio. En el cielo ya no hay. Mundollapi waqay. Kay mundollapim nanay. Kay mundollapim llaki. Kay mundollapim, hermano, piñanakuy. Wañukuspaykiqa, wañukuspayqa, samaypim kanki. Dios Taytami, mana waqankiñachu, manam nanaywanñachu kanki, manam pisipankiñachu churakuyta. Amaya Taytalla, piñacuruyña. Amaya Diosnilla, rabiacuruyña. Qampa cuntrayqui ruraylas allpata, qampa cuntrayqui ruraylas allpata. Amaya Diosnilla, piñacuruyñachu. Amaya Taytalla, piñacuruyñachu. Kananmi waqachkanki. Kananmi nanay waqachkanki. Dios Taytami, perdonaykuway nispayki, nanaynikitapi pulkikaywanmi, Taytay. Sufrichkani niy, chay maymi sayasqaykipi kachkanmi. Qaripipas nanaywan kachkanmi. Taytay, perdonaykuy churikita, haykawaykikunaraq ovario nanay. Totalmente inflamación ovario. Manam, Taytay, kay churikita pusamuranki, Señor, yanqachu. Astawanqa, papay, perdonaykuspaykiyá. Dios Taytay, perdonaykuspayki tocaykuy. Papay, churaykuy makikita. Limpiaykuyá, Señor. Oh, gloria, oh, gloria. Oh, gloria, oh, gloria, oh, gloria. Oh, gloria, dile, dile, oh, gloria, Padre. Promete al Señor, promete al Señor, yo servisayki, qatisayki, pero palabraykita ama pasani. Aleluya, aleluya, aleluya. Todo espíritu de inflamación, ovario, dolor de cabeza, dolor de gastritis, úlcera, tumores, cáncer, todo, ahora, en el nombre de Jesucristo, y declaro, fuera. ¡Suelta! ¡Oh, gloria, gloria! ¡Oh, gloria, Padre! Busca al Señor, el Señor está. Está sobrenatural. Que no se puede tocar. Ahora, fuera, hay poder de Dios. Suelta ahora. Suelta ahora. Quítate más. Oh, gloria a Jesucristo, papá. Batalla en su cuerpo, batalla en tu cuerpo. Esa cabeza, el cuerpo, aleluya, dile, dile. Ayúdame, Padre, ayúdame, Señor, ayúdame. Oh, gloria, gloria, gloria. Está aquí, Señor, está aquí. Dile, dile. Ayúdame, Padre. Yo he venido cansado. Yo he venido cansado. Dile, dile, dile. Suelta ahora. Espíritu de malo. Espíritu de la codicia. Hay poder de Dios. Fuera. Suelta ahora. Quita más. Más. Ese poder de Dios. Fuera. Fuera. Fuera, se va. Se va a recibir esa sanidad. Esa esperanza. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder de Dios. Gloria, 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 gloria. Ese poder de Dios. Libera, papá, tu hija. Libera, Señor, libera, libera. Ahora, dile, dile, dile. Libérame, dile, libérame. Libérame, Jesús. Libérame, dile, tócame, dile, tócame. Tócame, tócame. Esa es mi dureza. Hombres, mujeres, guerreen con tu cuerpo. ¡Fuera! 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 ¡Fuera de todo! ¡Fuera, fuera, fuera! ¡Suelta ahora! ¡Oh! Esa señora, para que se libre, para testimonio público, papá. Sana de ese ovario. Dolor de inflamación, dile, dile, dile. Pero pelea, pelea, iglesia, pelea, iglesia. Ora, ora, ora. Ora, ora. Ora, hay poder, hay poder, hay poder. Ora, ora, ora. Suelta toda esta dureza. Todo, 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 todo. Suelta ahora. Ministra ahora. Ministra toda clase de demonio. Ahora. ¡Fuera! Quita más, quita más, quita más. Pelea, hermana, pelea, pelea. No crees de que estás aquí. Estás aquí. Estás aquí. Levanta tu voz, iglesia, dile. Gloria, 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 gloria. Gloria a Jesucristo, está aquí. Todo cáncer, todo dolor de ovario será, será, será. Oh, gloria, gloria, gloria. Poder de Dios, poder de Dios, recíbelo, recíbelo. Ahora, ahora, ahora. Más. Demonio, habla. ¿Por dónde has entrado? ¡Fuera! Espíritu. Caymanta lluqsinqui, demonio. Cay lugarmanta lluqsin llapa problema. Llapa cansancio. Según payay, pisipay, espíritu. Ahora, espíritu. Deja libre, demonio, deja libre. Toda preocupación por la mente, llapa familia, agua. ¡Fuera! Todo demonio, suelta de acá. Suelta de acá. ¡Fuera! ¡Oh, gloria! ¡Gloria, gloria! Ministra, Padre. ¡Gloria! ¡Gloria, gloria, gloria! ¡Oh, gloria! ¡Oh, Señor mío! Amigo está aquí, porque tu palabra es santo, porque tu palabra es santo, puro. ¡Oh, gloria! ¡Guerréale, guerréale! ¡Aleluya! ¡Aleluya! ¡Oh, gloria! ¡Santo, santo, santo! ¡Oh, gloria! ¡Oh, gloria, gloria! ¡Oh, gloria! Haga la guerra, haga la alabanza de guerra. Ahora libre Satanás será. Satanás de este lugar será. Gloria, gloria, gloria. Se va todo, se va todo. Deja libre. Deja libre, deja libre, deja libre, deja libre. Hay poder de Dios. Yo te amo, yo te amo, yo te amo, yo te amo con todo mi corazón. Dile, yo te amo, Señor, yo te amo, Padre. Con toda mi vida. Oh, gloria. Yo te amo, yo te amo, yo te amo, yo te amo, yo te amo con todo mi corazón. Yo te amo con toda mi... Yo te amo, Señor, yo te amo, Señor. Dile, yo te amo, papá. Dile, papá, dime. Yo lo siento, yo lo siento, yo lo siento, la presencia del Señor. ¡Oh, gloria! La presencia del Señor. Dios te ha traído esta, aleluya, esta fiesta, papá. Cuánto más mañana, Padre, Dios, vendrán enfermos, sanarán, Padre. Será liberado, Padre, ahora. Libre ahora. Rompe los cielos. Suéltate todo esto de esa. Suelta. Aceite fresco está cayendo. Aceite fresco está cayendo. Toda la mano está, papá. Señor Jesús, estás aquí, papá. Ayuda, papá, liberando, Señor Jesús. Limpia, papá, tú mismo, Padre, tu sierva. Todo, papá, Dios mío, cansado. En sus casas problemas, todo, papá, Dios, todo, Padre. Limpia, Padre. Suelta ahora en el nombre de Jesús. Gloria, gloria, gloria. Padre, dele gracias. Padre, voy a salir sano. Padre, voy a salir, Padre, liberado. Padre, voy a salir, Señor, limpio todo. Aleluya. Dele gracias, dele gracias, papá. Ahora voy a salir sano, dile. Voy a salir sano, Señor. Padre, Señor, tú sigas hasta de tu fiesta. Para Dios mío, Jesús, para ti no hay nada. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Gracias, Jesús. Aleluya. Gloria, gloria, dile gracias, Jesús. En el nombre de Jesucristo estás aquí, papá. Bendito sea tu nombre, Señor. Prepara tus vidas. Gracias. Señor Dios, y que venga la fiesta. Voy a salir sano. Saldré bien, Señor Jesús, delante de ti. Señor Jesús está aquí. Sobrenatural Espíritu Santo aquí, Señor. Padre, tenga control, Señor mío. En el nombre de Jesús. Oh Santo Padre, Espíritu Santo. Señor, estás aquí. Tú no abandonas tu pueblo, Padre. Gracias, Espíritu Santo. Y Jesucristo está aquí, Señor. Padre bueno, en el nombre de Jesús. Vamos a glorificar, hermano, vamos a glorificar con todo fe, dile: "Ahora voy a salir sano, Señor Jesús." En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Al Padre, del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alaba al Señor, alaba al Señor. Mientras sano, mientras vivo. Aleluya. Amén. Amén, hermano. Gracias, Señor. Yo sé que algo has entendido. Vamos luchando, iglesia. Amén. Vamos luchando, hay que orar esta noche, hermanos. Hay muchos trabajos. Amén. Hay muchos necesitados. Hay que orar para este pueblo. Mañana, Señor, que envía a todos los enfermos para poder liberar. A su nombre, iglesia. A su nombre, iglesia. ¿Quién vive? Aleluya. Hasta acá conmigo, hermano. Gracias al Señor. Gloria a Dios. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Dele.